Ja, so, dat weer dat meiste, wat wi so vörtodragen hebbt. Ne, Se hebbt mi seggt, ik schull nu mal so use Lüüd mal so 'n beten vörstellen hier. Ja, denn fangt wi an'n besten an hier mit usen Inpauker. Dat is Bernd. In de School is he as ganz harten Hund bekannt. He drifft uns von Übung to Übung. Ja, un lett us nich mal Tiet to'n Beer drinken. Ja, use Inpauker hier, ne? Ja. Af un to mööt wi ok mal beten öven. Dorför bruukt wi Rüümlichkeiten, ja. Un denn mutt wi ok so'n Facility Manager hebben. Ne? He sorgt dorför, dat de Döör opensloten is, fein inheizt is, de Balken hier is ümmer fein putzt. Ja, un as Jüngste in use Reeg, hebbt wi bit güstern tominnst dacht, gellt Marco hier as hoffnungsvullet Donnerbalkentalent. Use Facility Manager. Ja, denn weer dor noch to nennen, use Smeerfink. De smeerigen Ideen, de wi hebbt, de kummt meist von Gerd. He kleit ok de Texte tohoop. Ja, un wat dat Slimmste is, he hett us ok noch an't Singen brocht. Use Smeerfink. Ja, un jede Gruppe mutt ja vundaag so'n beten Öffentlichkeitsarbeit maken. Un dorför bruukt man so'n PR-Manager. An disse wichtige Steed wirkt Markus. He sorgt dorför, dat wi bi Film- un Fotoopnahmen ümmer in't rechte Licht kaamt, kümmert sik üm use Internetpräsenz un is ümmer to Steed, dormit wi richtig goot röverkaamt. Use PR-Manager. Ja, un Geld is vundaag ja ok wichtig. Ja. Deswegen hebbt wi den Banker. Thomas, de is bekannt. Thomas, de is bekannt för sien innehmend Wesen. He passt op use Geld op un verwaltet de Kasse. Ja, de bruukt wi ja af un to, mööt wi ok mal en Beer oder en Obst noch, oder af un to is ok mal en schönen Charlie dorbi, ne? Ja. Butendem hett Thomas usen Donnerbalken hier ganz alleen maakt. Use Banker. Ja, aver wat weren wi all ahn usen Organisator? Wenn nüms mehr wieter weet, denn hett Kai Schöttel de Lösung, de schüddelt he eenfach so ut den Ärmel. Ja, he kennt Gott un de Welt. Ja. Un he hett, wat dat Wichtigste is, he hett ümmer 'ne flinke Idee, ne? Use Organisator. Ja. Wer büst du? Un denn is dor noch een, de is vundaag nich dor. Ne? Dat is use Terminmaker, Bernd Peterdan. Ja, de is meist in Urlaub oder ünnerwegens. Ja. Un wenn he denn mal en Dag in Huus is, denn is dat use Termin. Egentlich ganz eenfach. Dor bruukt wi gor nich över lang överleggen, ne? Ja, bleibt mir nur noch, unseren Plattschnacker vorzustellen. Das ist Uwe. Uwe hat schon eine lange Theaterkarriere hinter sich, schon viel hier auf der Bühne gestanden. Er spricht immer laut und deutlich, braucht also kein Mikrofon. Wo er auftritt, stehen die Leute unter Strom. Falls das mal nicht der Fall sein sollte, liegt das daran, dass er Ihnen gerade den Stromanschluss gesperrt hat. Ja. Uwe, de Plattschnacker. So, Leute, das war's. Jetzt dürft ihr wieder Spaß haben. Und wir gehen jetzt an den Tresen. Mal sehen, ob wir uns noch ein Bier leisten können. Ist das ausgemacht?